Nar dô lơ 25, khay 1, năm 2026, tât snow. Nar dô anh chu quay phim tê. Anh sau răn ti tê. Ô, snow. Hôn ik ma. Cold nè. Big đeh đeh. Mho dak bê đô mày. Nê kơ ma. You cold. Ở đây hiu tay. Anh đếch rup. Tam rung brui brui đang mê sao bơ tay, rung bơ tay, brui brui nè. Ô, nè, nè. Ôi, tâm teh ta cao đang ta. Hôm kít snow. Anh đếch rup đô kêu, ôi, năm i đô. Năm đô khay 1 đô tâm, năm hơi đô bơ geh snow. Hôm kít, ô. Ma snow đê. Lăn sô, đêch rup đô đê. Snow nê, brui, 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 brui. Lăp ma rŭng nê. Nê. Năm đô ma tât geh tay đê. Snow. Lăp đêch nê. Đê. Snow. Bêng đeh bêng klưn. Đê, hôm đê. Snow boh. Đê. Boh hôn đê. Cao. Ta trŭng dô pa bri đăm New York, Washington DC, smơ đăng lĕ. Mĭn. Nê ăn ya mày. Anh tâm bri tê, kê ngom thâu ban pa thê. Tê nê. Tại boh ê phăn găp mê, phăn mê. Tại phăn ma nê nê, đơ ba ta. Qua hên njuăl la mây nê bơ. Kon ung mi tâm chu niang rak gak kơ nê. Năm đô ma tât geh tay bơ đô. Biăp ui len krô hôm. Nê. Hiu đăm đơ ndŭp hôm. Tât năm đô ma geh tay bơ đô ma. Năm hô đŭp srŏ đô mŏ. Bơ hă. Bên nê. Nê kơ hôm tê, snow tê lah, srŏ. Ueh. Cao. Đô lah bĭch bri tê hôm tê. Nê, nê. Lơ snow nê. Mĭn bri tê. Ai nghe. First time I feel the sun and I go outside, I take my clothes off, I jump in the pool. Then the next day, I got sick. Nê kơ ma. No, I was still a kid though. Lah ngơi cho phim hên ai đô.